كيف حالك؟ ليش هيك حاملة أخوكي؟ كنت عصبي. طيب، وين مودياها؟ بدي أروح أعالج. وانتي مش تعبانة وانتي حاملاها هيك؟ تعبانة ولا لا؟ تعبانة وأنا بحملها ومش قادرة. وين رايحة انت هالقيت؟ أنا رايحة المنتزه البريج. في المنتزه البريج؟ آه. طب تعالي آخذك معايا. يلا اطلع، بدي آخذها معايا. بتحبي أختك عشان حاملاكي كانت؟ اطلع عليا. يلا، مع السلامة.